Pila karu, Bu? Pila karu ede? 18 karu re? 18 ede. Oh. Tolu kali lai, Bu, ini. Tolu kali ede, jago? Dua kali. Tamba wali si kas toto'i doho mbare. Iyo ni, pada lai dua kali. Tanggung. Tiwara ba ma kalai, ba kaca ncau dua kali. Iyo ni. Kadua kali kani mar lo. Aina, ti si hanu re. Loa lu'u dou si. Ya, tete re. Sabua kombi ni. Loa sabua rau. Ya, cire. Pala de si wawo de. Wawon. Berarti pician ede tata desa. Nah, yang pende loa. Apa pi kede? Loa. Pende kede tero. Loa kan pen. Wawo. Kata wawo lebih caru wali. Wawo. Tau di wawo. Kata wawo lebih caru. Tahu lalu kita. Kesal kesal nonton deh. Sansua ni. Des. Biar sekali lah. Dua mbua tau ring ini ni. Tolu mbua lu bude. Iya, taho tolu mbua. Tolu mbua. Pendek lagi. Pala dua pende. Naru kandede. Dua ni. Tengah ke. Tuluan londo. Patu ake dua mbua atau pala kanda kalau sabua. Iya pete. Loas. Aku coba lihat semua. Biar loa kai re. Dou jago hanta ja, dou jago. Oke, jago. Hanta ra. To'i kaca ke lumayan lah. Ntau wei, ntau wei to'i kai re. Pai wa'u romo re. Kita wei romo pala tengah bang to'i. Wei to'i ai pas lah. Sakali kenggi, sakali samba'an, tau wei to'i sabua. Ya, nggori ede, insya Allah made re. Wah, pende ro. Pende coan. Ya, aja. Ata. Cedori. Nah, kena. Ya, taho ra. Taho dia kandede ri. Caru na ini deh. Taho sabua. Nah. Nahan de. Taho sabua re. Mabus re, cok lalo. Ede kancara angi re. Ya. Cedok. Cedok. Ya. Alai nah. Ti inca. Ai, sentewara. Siara harus kentel di silu ya. Tiara ai, Bu. Ara. Taho nenti ne, anu ne ke dou sabua ede. Tiba ai kene tu. Taho sabua wali. Ya, coba wa'u ra. Aina paksa rau e. Aina paksa rau, tiwa'u ba ni, tiwa'u kekuatan otot ede ku. Tiwa'u banar e.